ताई बांगा बोळा मुंह जरूर है, बात सॉलिड करूंगा। मेरी ताई तो डाठा भी नू मार री है, जाणु बंक लुटेगी। ताई, कलाकारी में ताऊ, लेडीज कलाकार तीन हैं, जेंट्स कलाकार दो हैं, पर इब जमाना लेडीज का आग्या। पहले भी था, इब ज्यादा आग्या। इब तो ये बॉर्डर पर भी जांगी, पिस्तौल ले ले, बंदूक ले ले, ये जाने लगी। अब तो धन्यवाद करते हैं, पर अपना मर्दां का इतना काम है, नू कहा करें, लक्ष्मी रूप बीर का हो सै, घर भरवाणा चाहिए। या एक असर सै म्हारा ना प्रताप, जो रांडिया है, उसका ब्याह करवाणा चाहिए। लुगाई बिना कोए घरवासा कोनी। मेरा मौसम ना तोड़ो जी, पटाहा चढ्या करे मेरे। 2 मिनट का आइटम हूँ, हांस ल्यो, खांस ल्यो, क्योंकि ये हमारी माता बहनें तो भगवान नै फुरसत तै बणाई थी, नगीने घड़के बणा दी। जड़ करे लोगो जात लुगाई की, रै ताऊ दिल नै घायल कर दे मीठी बात लुगाई की। एक बार बीरबानी अपने घरआळा नै नू कह दे नै, ओ जाए रोए, घरां चली जांगी, ओड़े ए आदमी लेद पाड़ देगा अक ओड़े ना जाइए श्याणी। और चाहे किमै घर घर में जूत मार ले, बाहर नै छोरा पंचाती। गेर माता बहनो, थारा तो 16 सिंगार है, अपने बाबा कोनी, मर्दां के 16 सिंगार कोनी। इनका तो आड़े मांग भरदिए भी बेरा पाट जा है, इस माता बहन की रजिस्ट्री हो री है, यानी के शादीशुदा है। अर आपणा कोनी बेरा पाटै, आप्पी तो बंजड़ धरती ज्यूं हां, जिस देवता कै ठ्या गए उतने गड़ दिए। पहली लड़की, आहा हा, सुसराल जाया करदी, नहीं तम गीत गाया करदी, लपट्या करदी। अक सेवा बताई काळे बळधां की, जिसकी खावे सारा जग कमाई ए सखी। इब ये गाणे कोनी ताई, आ बर कोनी। इब तो टेलीविजन में गाणे आण लागे, कभी विस्की बन जाऊंगी, कभी बरंडी बन जाऊंगी। ना पहले आळी हवा रही, ना पहले आळा पाणी, ना मिलती चीज पुराणी रे बाबा, ना मिलती चीज पुराणी। लड़की सुसराल जाया करदी, हिरदा पाट पाट रोया करदा, घर की सुणती आगला की। ईब कोनी रोंदी। ईब कोनी रोंदी ताई, ईब तो अगला ए रोवै है। ईब तो गीत ए बदलगे, गीत गाया करदी सामण भादवा में, जेठ जांदा परदेस जाइए, अपणी जोड़ी का वर ढूंढिए। ईब तो बाबा ढूंढण की जरूरत ए कोनी, माळा घाल ल्यावै है, कारगिल ही छड़ ल्यावै है। अर लड़की सुसराल जावैगी, जब गीत गावैगी, सपेले बीन बजाइए, ओ चलूंगी तेरे साथ। एक ताऊ बोल्या, तू सपेल्यां गेल चली जागी, तड़कै वो बटेऊ लेण आवेगा, उसके गेल के गाम के सरपंच नै भेजांगे? ले बाबा, फेर गीत बदल दिया। मेरी माता बहनों ने वो गीत गाण लागी ताई, के तन्नै नू ढूंगां पै राखूं, ओ नणदी के बीरा, तन्नै न्यू, तन्नै न्यू। ताऊ बोल्या, ए बेटी, ए बेटी, ढूंगा ले री है अक 200 गज का प्लाट? अर पहले मखौल होया करदे, एक रिश्ता आळे आगे ताई। अर छोरा लाम्बा पड़े, लंबाई में 6 फुट का। अर बाबा, वा लड़की छोटी कती, बावनी, जणु मूंज कुटण का ढिक्खा जी। छोटी थी अर वो कहण लागे, जी, आपका लड़का लंबा है, ज्यादा लंबाई है, म्हारी लड़की छोटी है। वो लड़का का पिताजी बोल्या, न्यू करो जी, जड़े तै आच्छा लागे, ओड़े ती ब्याह द्यो, बाकी म्हारा छोड़ दियो। पहले इसे मजाक थे, ईब कोनी ओटे। ईब तो एक लड़की ने बस में एक ताऊ की तरफ देख्या अर ताऊ ने बीड़ी चासी, लड़की नाटी, ताऊ बंद कर बीड़ी नै, धुम्मा आवे है। नू बोल्या, ए लाडो, हुक्की की उठ री है, पीण दे। नू बोली, ना ताऊ, बस में देख के लिख राखी, के बस में धूम्रपान करना मना है। बुझा दी। थोड़ी ही देर में उस लाडो का बाळक रोण लाग्या ताई, ड्यां, ड्यां, ड्यां। वो एक श्रीमान जी नू बोल्या, जी, दूध पिला दो, आपका बच्चा रो रहा है। वा खुद का प्याण लागी जम्फर ठा कै दूध। अर ताऊ मौका देख कै नू बोल्या, ए लाडो, ए बेटी, नीचे कर, शर्म आवै है, शर्म कर। नू बोली, "ताऊ जी, दूध पिला रही हूँ बच्चे को।" नू बोल्या, "ना लाडो, बस में देख के लिख राखी, शरीर का कोई अंग बाहर न निकाले।"